Halo, Obinna. Mi kë si i nöunöu, i musu ko a mi aki a wosu nöunöu e. Disi na wan peipei sondi, na hati mi na wan kodo sondi. Ko, i musu ko aki. Nönö, ma i si de go a di pisi baka. Obinna, kuma andi ta si sondi aki. Wan piki mii sondi o. Papa Pi, te wan kalu lepi i sabi fa fu si en. Den boi ya den de kabakaba. Den sabi san den wani, mi kan si en a den ain. Ma me kë de. Ja bi musu tja de ko aki seei. Me sa andi dë a dendu fii naandë. Andi seei mbei i tja de ko aki? Obinna, ja bi musu du ën e. Papa Pi, i sabi san i be taigi mi wantu yali pasa? A fosi stap o yeepi i fi i teke den taa stap. I taki u mu bigin a wan peesi. Den boi, i be mu si fa den be fii. Yu e si taki den weli fu a pina libi. Den de kabakaba fu wan kengi. Den sabi san den wani ye. Obinna, wan akalwa ku wan wanyamaka sa tan libi a wan baaku. Ma di akalwa o tan di akalwa, nöö wanyamaka o tan di wanyamaka. Dee mii de jonku eti e. Obinna, de dë kabakaba u deki di faja u sondi di o ko miti de ee de booko dee wëti ö? Obinna, de dë kabakaba ö? Biga di gudu di de o ko gudu aki, nöö sëmbë o ta hakisi de peipei sondi. De o sa hoi de buka ö? Papa Pi, mi á poi taki ye fu sani san mi á sabi. Ma fu san mi seefi si, den dei di mi pasa anga den ya, enke ne den de kabakaba. Mi si taki den wani. Den de kabakaba fu go du a sani ya, en mi kan begi gi den, gi den a kansi, meke den kengi den libi. Yu e si taki den wani o. Meke den du a sani ya, Papa Pi. Aba, a toli taki den oli den mofu. Papa Pi, mi ná e feele gi den ye. Mi á poi si go a ini den ati, ma mi abi fitoow a den tapu. Nöö mi o tja de go a di kamian, woo bigi waka tide ndeti. Ma mi ta fëëë da de e. Papa Pi a gaanwan. Ee, kene. Hën wë disi. Hati u mi an dë a hati kamian. I si mi? Yo. Disi na den suti tongo womi. Yeah. Oh, yeah. Hey. Wo, wo, wo. Yeah, yeah, yeah. Money, money, jolo. Money. Money, money, jolo. Money. Money, money, jolo. Money. Money, money, jolo. Kon a ini se, pasa kon a ini se. Meneer, disi a wan biibi san den e sende gi. David, saide meke i e lafu so? Mi be taigi u to, den man ya, mi be taigi u. Papa Pi de a doo na ape nownow, a kon teke u. A taki a kon teke u. Meke u go miti en, meke u go miti en. Papa Pi kon aki. A de a doo na ape e wakiti u. Oh, prijs Gadu, now pasa u o go gudu. Hello, a yu na David? Nono, a ná mi, a man na ape. Hello, David. Mi de ta kai Johnny. Papa Pi wë i si manda mi u mi ko tei unu. Ma a sikiifi taki a de ya e wakiti u. A dë a wan gaan kuutu, mii e. Hën mbei a manda mi u mi ko tei unu. Ee un kaba, nöö un ko boo go. Yesi, now u de a wan peesi pe ná wan fu u á sabi pe u de. Eeye, u de a wan peesi pe u á sabi pe u de tuu. Anga dati a leti, ma u de na a pasi e go. Mi go miti gudu. David. Mi ná e feegete. U á be sabi taki u be o libi si a dei ya. U á be sabi a sani de. Gei kuma wan sëmbë ta ko. Ee wan sëmbë dë aki di an dë seiki fëën saaki eti, be a toona. Ee wan sëmbë dë aki di abi wan piki biibi nöö, toona e. Ee wan sëmbë dë aki di na a degi hati u offer wan sondi di a lobi, mi ta begi gaantangi, sëmbë dë, be a toona. Ma o taki di sondi dë aki möön e. Papa Pi, ala wi sabi san u e du. Un sa andi un kë kaa? Eeye. Wan pasi möön mi o taki ën. Sëmbë dë a unu mindi aki eti di ta fëëë u, toona e. Mi ta begi gaantangi, toona go baka a i mama. Mi bai unu. Mi ta si taa un kë go tuu. Di wan kodo bobi mujëë ta wakiti unu. A o da unu meiki u di bobi fëën fuun bebe. Wë, nöunöu woo bigi tei di waka. Un ko boo go. Un faaka mi, un faaka mi. Dee bambi dë, un ta waka a mi baka. Papa Pi, wakiti. Papa Pi, u á poi go moo ye. U weli ye, meke u teke wan pikin boo. Nönö. U abi u go dou. Mi e begi i, Papa Pi. Efu u dede fosi u doo ape, da a zomaar u e teke a waka ya. U weli, u á poi go moo, wan boo pikinso. Haika, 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 haika. Ee un feni taa un kë böö. Ma u fosi unu ma. Wa zuntu ku di kamian eti. Fa un kë böö aki nöö di ten hën un ta lasi. Hangi ta kii mi e, hii daka tide me njan. Fu u go mbei möiti u suku soni u njan nöunöu baa. I sa te ka u abi u go eti, womi. Di waka di u ta tei aki, wan musu bebe wata, wan musu njan. U á mu nyan, u á mu diingi? Bam. A wan grap a dda ya e meke. I ninga taa kalapu mi ta mbei ö? Wë njan, bebe wata nöö i o si ee na dëdë woon dëdë aki. Wan sa go möön, hën mi ta si. Un sa kandi böö pikiso aki. Ma amanjan mate musu dë kabakaba biga wa o böö a pasi möön. Un sa kandi böö. Mama, san i go suku a Obinna osu? Je bedoelt Obinna, i baala? No, Obinna, didibii boi fi i. Ikenna, saide meke ye taki anga i gaan baala so? Sowtu gaan baala? Gadu kan kii mi. Ikenna, di a kai mi fu mi go na a fesa fi en, ne mi go bika a bai wan nyun osu. Wan nyun osu? A osu so a bow anga sama buulu. A kon gudu baka di a offer papa, mama. Ikenna, mi denki taki u be taki a sani ya kaba, en u á be mu taki en moo. Saide meke i nái fika a sani? Fu saide? A fu di ai gi i so ipi moni? Mi lasi mi dda ye. En te a o offer yu, mi dati mi ná o poi kee moo ye, mama. Mi boi, ya mu e taki so ye. Mi boi. Welkom, baa. Ee, ye teke peesi. Ikenna, fa i go anga en? A nái go. A nái go seefi seefi. En ná kon a mama ya moo. Fika mi mma ye. Ikenna. Ikenna, mi ná o tan e teke den sowtu gaan mofu san ye gi mi ala leisi ya ye. A fasi fa ye taki anga mi den dei ya, i mu kaba anga a fasi na ape, i mu kaba. Kengi i mani. Da san yo poi du? San yo du, taigi mi. A offer nomo yo poi offer mi, da i meke moni anga mi. Enke fa i du anga papa. Ikenna. Ikenna, ná taki anga en so. Fika mi, meke mi taigi Lucifer a waarheid. Plotseling so papa siki. Bakadati, Obinna taki a o tyai papa go a foto. Fa a tyai en go, ati osu a á go seefi, a taki papa dede a ini wan aanrijding. Da a wani taki mi mu biibi. Saide meke sani ya pasa anga en? Sowtu aanrijding? Mama, a kii papa ye. A bun taki ala sama si a sikowtu rapport san be tyai kon soi unu. Sowtu? Falisi sikowtu rapport. A sani san pasa, ná wan sama si a aanrijding san i taki meke na ape. A wagi seefi sama á si. Mama, a pai a pai den sikowtu ye. Mi go double check. A wantu falisi sikowtu meke den rapport. I kan sabi ye, mi e tyai ala sani kon a kiin. Ikenna, mi sabi i problem. A sani san e toobi i, ala sama e si en. Den mati san i be abi ya, alamala de a foto e du bunbun sani anga den libi. I dati de ya e waka e ganda ganda na a peesi. Ikenna, now mi e biibi taki i e dyalusu a mi tapu. Mi be taigi i efu i be abi wan problem kon a mi, da mi be o yeepi i. Mi a i gaan baala. Ma i taki no. Ya á wani fu mi yeepi i. Now luku fa i libi kon tan. Ya á poi gwe fika yu mma. Ee? A dyalusu i e dyalusu a mi tapu. A de fu si. Dyalusu tapu sama? Tapu sama, taigi mi. En yu wani yeepi mi? Obinna, abi berouw. Abi berouw da i gi i libi aba na Jesesi. A moni san ye meke tapu sama buulu ya, a ná o meke i go na a kownu kondee fu Gadu ye. Abi berouw fi i sondu ye. Jesesi kan gi i paadon. Abi berouw. Yee mi? Ikenna. Ikenna. Mama, mi ná o poi tan libi so ye. Mi weli kaba anga den sani fu Ikenna. Ikenna mu tapu anga a waka san ye waka e poli mi nen a ini a kondee ya ye, mama. Obinna, Ikenna abi leti ye. I sabi i baala. Hei! Mi boi, kon sidon a mi se. Taigi mi a tuu. Mama, sowtu waarheid? Taki, ná wan sama á si a ongooku di i taki pasa. Ikenna taki en, mi á denki ai lei. A ná so? O mi Gadu. Mama. Mama, a tuu ye. A wagi boon, fu dati ede sama á be poi herken papa. Ma mama, i be si den sikowtu, den be kon ya, den soi yu a rapport seefi tu. Taigi mi, fu saide mi wani kii mi dda? A sama san mi lobi, mama, fu saide? A dda san meke mi, Gadu mu sitaafu mi. Mi anga papa, wataa á be pasa u mindii. Mama, mi á lobi a fasi fa mma e denki, mi á lobi a fasi fa mma bigin e libi anga mi na osu ya, yee. Mi á lobi so, yee, mama, mi á lobi so. Obinna. Mama. Sensi a dei di i dda dede, a ati fu mi ya booko, yee. En now fu si den tu boi fu mi e feti, a wan sani san mi á be wani seefi seefi. Ma san meke mi pikin baala, san mi anga en abi wan mma anga wan dda, e waka waka lontu a ini a kondee ya e poli mi nen, mama? San na san ai du na ape? Luku fa mi e libi bun anga u. Mama, ai du bun? Denki pikinso, ai du bun? Obi, meke u go koti wan luku, meke u luku efu a tuu. Ewa. Mi ná o du en, yee. Mama, i sabi taki mi a wan Kristen, en we leli a ini Beibel taki u á mu go a bonuman. Obinna, mi sabi taki u be abi en muiliki, ma now ala sama e taki sani fu u. Du en gi mi. I yee mi? Mama, i sabi taki mi ná o go a bonuman. Meke u fika a taki ya, mama. A taa san mi kon fu kon taki anga i ya, yee. Ya akisi mi san mi kon suku ya seefi. Fu saide? Mi kon fu kon teke i fi i kon a mi a foto anda. Fu go du san? A kon yu o kon libi anga mi tu, mama. Mama, i sabi taki mi be o toow anga wan meisje tu. A wan sani mi be taigi i. Te anga now a de a London, yee, mama, a á kon ya ete. Koloku Gadu gi mi wan mma, yee. A uman fu mi taki a wani kon a Saanan, en mi á wani libi mi wawan na ape moo, mama. A osu bigi tumusi, yee, kon libi anga mi, mama, mi e begi i. Da i kai boli switi sani gi mi tu, mama. Obinna, i sabi taki mi a yu mma. A sani san mi wani now na fi i go koti a luku gi mi. Du en gi mi. Eeye, a dati mi wani. Mama, dus da i wani taigi mi now taki i e biibi Ikenna? Ee, mama, taigi mi. Yu e biibi taki mi kii papa? Mama, kon anga mi a foto baka te mi o gwe now. Obinna, mi ná o poi, yee. Mi ná o kon libi a foto anda anga i. Mama, dus i ná o kon anga mi. Dëdë a dëdë buka ini di koti a kandë aki kuma dëdë a hoteli. Hopo papa. Hopo papa, dee mii aki, mi kandë dëdë a soso kamian aki o. Kobo go. Papa. Papa Pii. Wá du mi longise. Ee i kë dë a libi, nöö i abi u dë ku wojowojo, mii, biga tu juu un abi u go eti. I sa hopo sa baka dee tu juu. Ma o tjubi unu, woon go a di köndë u dëdë. Wakti, wakti, wakti ye. Mi e kei taki u. Hei. Fa ye boi dulu papa, i ná o kon anga u no? Wë mi waka di waka aki kaa, di mii. Mi feni andi mi kë kaa. Te ka mi dou aki, nöö ju ku dee mati fii, woon tja ën go dou, mati a o kë ko gudu o. Hopo papa, be mi tja unu go buta a di pasi buka. Waka a mi baka. Jesus, Jesus, Jesus! Wakti. Wakti, wakti, wakti. Taampu ya. Pe Sonde anga Abuchi de? San i denki taki i e du? Mi e daai go yeepi den. I feegete san papa be taigi u? Efu i daai luku baka, yu o dede. Hee. Hoi. Buchi anga Sonde, ma wi á poi fika den so. U mu yeepi den. Efu wan daai luku baka, da u dede. Dede. Eeye. Ma sama á be mu dede to. Ná wan fu u be mu dede to. A ná dati den be taki. Kande den dede. Ma dati á wani taki u mu go kii useefi. David, mi o gwe, mi o go baka osu. Mi á poi moo. San u o taigi Buchi dda? San i e taki? Aliki mi, efu mi be de yu, mi be o gwe booko mi ede anga san den sama fu mi be o taki efu mi be dede ya. Luku ya, aliki mi bun. U abi fu go doo ye. U ná abi tyaipi ten. Ye, efu a wan sani kii Sonde anga Abuchi, da a kai wakti fu kii mi anga i tu. En a kan kon a u baka. Ei, san mi kon suku ya? Meke u gwe, ma wi á mu daai luku baka. Wakti, wakti, i á mu kai go a ini a wataa. Welkom dee waiti womi naandë. A wan gaan longi kamian un kumutu ko aki. Un ko böö unu dendu aki baa, un duumi nöö amanjan nöö un go. U abi switi sani fu diingi ya ye, meke u gi u switi sani fu nyan. Kon sidon, mi o wasi futu gi u. David, i á si, den sani ya á be libisama. Mi á be taigi i? Papa Pii be taki den futu á mu kisi doti. Iseefi si. Di mi fiingi a santi a den tapu, den á gwe no? Baala, kon u gwe. Hei! Den man! David! Mike! Oi, mi peka, mi futu. Oi, Jesus! Den sani ya, san u wani? San e pasa, san e pasa, Mike, Mike? U gwe, u fika mi. U gwe, u fika mi. Mike, holi iseefi, holi iseefi, san e pasa? I á mu yee den sani de, i á mu yee den, den o tyai i go. Mike, son be bali. Mike! Oh, Mike! Oh, gaantangi. I meke mi bigin feele. San pasa? Den sani be de a ini i fusutan. I be yee den sani, bijna den tyai i gwe. Gadu, sowtu sani na a sani san mi kon du ya? I feegete san papa Pii be taigi u? Taki u á mu e daai luku gwe a u baka, sani á mu e koli koli u. A ná a toobi san u e yee ofu si. No, luku ya, bijna i meke den sani kii u. A dansi san den pikin na ape e dansi, a ná wan sani fi i be gwe a den baka. Opo, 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 meke u gwe komoto ya. Opo, opo, meke u gwe. I e fii bun? Kon u gwe, kon u gwe, kon u gwe komoto ya. Mike! Mike, ei! Mike! A gei enke mi e yee wan sama, e. David! David! Mike! Pe i sa de, Mike, de? Mike! David! Mike! Ei, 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 a ná u ta fesi so, mi disi, mi disi, a ná u ta fesi so. Mi Sonde, mi Sonde, Sonde. Disi man. Sonde, u faku no, Sonde. Mi disi to. Sonde, a yu? Mi disi to, a ná u de a taki sisi tu. Oh, Sonde, a yu, mi disi to. Sonde, Sonde, a yu tu? Oh, Sonde. Gadu, yu á dede. Mi disi, mi disi. We gi Gadu tangi. Oh, Gadu gaantangi. A bun taki i daai kon baka ye. Pe i be de? Oi, pe Buti de? Oi, o mesi, fa i du doo ya, yu wan? Mi kule pasa a wan booki a te kanda de, bika a handi a go a wataa. Mi kule go disa a Buti. Mi á sa na sama na anda hen a de. Sonde, na dati mi kon weli anga san ya, kaa mi wani go a osu. Yu á wani fu gwe? No, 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 man, luku te kaa u doo kaa. Wan sabi ya toona e. Ee, u toona hen da so, man, luku aki, i sa mensoni miti wan. U abi u go miti wan bobi mujee. Yee ya, aliki ye, Mike anga Sonde. U abi fu go doo, u á mu stop nownow, bijna u doo kaa. A peesi á de faa moo, mi si taki u doo kaba. A fasi fa papa Pi soi u a peesi, da a á de faa moo. U abi fu go doo. I man leti, Mike, ko u go, ko u go. Mi de seiki taki kamian aki á longi moo. Yee, mi breiti ye. Mi breiti taki i kon baka, man. Mi kule o, man, wan so mi de a mi baka, man, mi be a luku en ye. Buti, en di de? A ná tuu. A Buti, omi. Ei, wakti, wakti, u á mu go oli en, u á mu go oli en. A Buti. Go anga baka, u á mu oli en. A Buti, a Buti de ape tuu. Taampu ya, u á mu go ne en. A Buti, omi. Ee, a Buti tuu. Mala da tu, man, sa. Ee, Buti dede, Gadu, Buti dede. Buti. Ee, a Buti. A Buti. A Buti. A Buti. O, Buti dede, omi. A Buti, a mi o piki i tata. Buti. O ma, wan pe na mi e moni sei. E mi bi sabi, omi, san mi bi sabi. A Buti. Mike, Mike, Mike. Mike, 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 ná kee moo. Mike, u mu go doo ye, u á mu stop ya. Mike, u mu go doo ye, mi sabi a u mati. Opo no, Sonde, kon meke u gwe. A dede, u de a ini a kondee fu dede, meke u gwe. Mike. Opo. Ná kee moo, baala, opo. Ná kee moo, Mike, Mike, ná kee moo. Sonde. Opo, Sonde. Ai, omi, omi, ma kede de mo. U aliki mi. Ala u tu, u aliki mi. A hati mi taki a Buti dede. Ai, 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 omi. Ma u á poi fika ya so. Ai, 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 o. U mu gwe komoto a ini a peesi ya, u yee mi. Ai, ai, ai. Kon u gwe, kon u waka, kon u gwe. Michael. Michael, mi boi. Papa, san i kon suku ya? A mi mu akisi a sani na ape. Kon, meke mi tyai i gwe a osu nownow. Waka kon ya. Wakiti ye. Mike. Yu á sabi en ye? Mi á sabi mi dda? A mi dda de ape. Ke mi go akisi en san a kon suku ya. No, wakiti, wakiti. Efu en a yu dda tuutuu, da san a kon suku ya? Michael, a ná a toobi san i wani. Kon, sabi taki mi o gi en. Ei, Mike, ná go, ná go. We, ei, i tata tuutuu di de, womi. Noo i hakisi en andi a laasi soni de a du da i, bifo a kon aki. Papa, taigi den a laasi sani san mi anga i du, kande den o biibi mi. Mi feegete kaba ye. Mi á sabi a sani na ape moo. Papa, i ná e feegete so ye. Kon. Kon a mi. Mi piki i, tok. Wan takuu yeye di de, ná i tata. Baala, gwe, mi o komoto ya. Ikenna. Ikenna. San i wani? Mi be bali. Na a sani ya o kon miti. Meke 10000 takuu yeye san e law sama. 10000 takuu yeye san e meke sama kon law, meke alamala teke ya aba. So yu o tan. Ikenna. Ikenna. Fanafu te a son e opo te enke a son e dongo. Ikenna, ala dei yu o gwe law. Ee, yu e lafu pikinso. Ikenna, Ikenna. En i ná o go aliki ná wan taa sama. Yu á mu gi yesi a ná wan sama. Boiti mi. Ee, du law pikinso. Ná wan sama. Boiti mi, Obinna. Dati a san mi taki. Dansi. Lafu. Ei, ma sama de a ini a osu ya? Ai, kande sembe sai de. Ei, ma disi na a peesi. O Gadu. Ande, luku u doo ya. U kon, kon, meke u go a ini se, meke u go a ini se. Luku a doo na ape. Kon, kon, meke u waka na ape go a ini se. A de aki, a de aki o. Gadu u dee tata fu u. A nyodu, a kana mana mana mande. A nyodu, a nyodu. U tye, u tye, u tye, u tye nu. U luku aki, u tye, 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 u tye nu. Disi ke foondo mi e. Mesi en so, mesi en so, dee sembe, mesi en so wan daka e. Mesi en so, mesi en so, dee sembe, mesi en so wan daka e. Mesi en so, mesi en so. U tye, u tye, u tye, u tye, perempe nu. Muyee, disi ta foondo mi. I fisi aki gulu di huku nyanyan, a taanga u puu. Gaanwan, taa soni á de di i bi o poi du gi u? Hii soni abi wan oplossing, muyee. Ma a de a di yuu di woon feni heepi a i lo soni aki. Haika. I soni aki ta toobi u. Tya en go a i pisi, kande i sa kula en ala. Aki wa sa heepi en. Winsi un tya en kon a mi seei, ma sa heepi en. Fa a kon law aki, sembe en du en ku en. Noo i fasi fa i soni aki seeka, i sembe di du en, noo sa kon piki u, bifo a sa kula. Gaanwan, i taki a sama du anga en? Wan famii fu unu, ofu sembe di un sabi. I ke piki mi taa wan famii fu u helu i soni aki o? Ná kon piki mi taa yesi fi i booko e. I ke nam boi. Welkom na a kondee san o kengi yu libi. Ya so yu o fende a ini wan dei ala den gudu san i be wani sondee fi i wooko fi en. Mi den e kai Wanyan Saba. A sama san o meke i libi enke wan kownu. Da yu o de enke gadu na a goontapu ya. U meke en. Noo u o kon gudu. Yee, o Gadu. Boi eigi gi mi. Boi eigi gi wan gaan uman enke mi. Unu seefi kon fu kon suku mi. En nownow u o fende. Kai a bobi san o meke u kon gudu dii leisi. Bobi san o meke u kon gudu. Bobi san o meke u kon gudu. Bobi san o meke u kon gudu. Now, wan waka kon a mi ya. Da wan bosi a bobi fu mi ya so dii leisi. U si taki a á be taanga. Nownow u du san u be mu du kaba. U kon gudu now. Besi, u kaba kaa. So makkelijk a bi de, u kaba kaa. Hen na i moni aki soso u mbei. U kon gudu now. Yo poi taigi u pe na a peesi pe u kan go fu go teke a moni ya. Baka te u du a lasiti sani san mi o sende unu fu du. Te u du en, da dan pasi u de kabakaba. Wan soni de eti no? Eeye. Da mi o gi unu a moni. Fa u kon ya, useefi abi fu gi wan sani tu. Eeye, mi wani wan sani. Ma wani ya, u poti u libi a ini gevaar fu u kan doo ya. Ma mati fu miseefi dede a pasi. Ai. Disi a ná wan bun wan fu gi kaba? We den miliyon miliyon dala san mi o gi unu, pikin boi. Da u abi fu gi mi wan pikin sani namo. Dati na a libi fu unu dda. San? U mu kii u ppa? Teke a sani ya. Wan alamala e kisi wan. Anga disi u mu kii unu dda. Towe a sani ya go a ini nyanyan fi yu dda, ofu i kan poti en a ini a diingi fi en tu. Da u o kon gudu. A moni u be wani, da a moni u o fende tu. Oo gaanwan. A gei enke mi á kaba fusutan ye. Ma saide meke u mu... Mi e gi unu dii dei. En efu u á du san mi taigi unu, da u abi fu du ala sani baka. A dati a san mi taki. A ná wan taanga wooko. A de a unu. U bigin go. I sabi san, papa? Mi be si en taki a wan bun sani mi e du fa mi kon luku i ya ye. Bika taa wiki mi e go a buitenland. Eh? I e go a buitenland? Ee, papa, i sabi fu saide? Fu di mi fende wan wooko a ini wan bedrijf fu a buitenland. Den o sende mi go a Europa fu go wooko a wan fu den afdeling fu den na ape. Hei, hei! Ala neti mi be e begi Gadu e akisi en fu a sani ya. Fu Gadu gi yu libi, mi boi. Mi be e begi fu a seeka wan bun wooko gi i tu. Eindelijk, Gadu yee den begi fu mi. Hei, Gadu, a yu mi e gi a prijs, a yu mi e gi a glori, Gadu. Papa. Fa mi ná o go bali so? Luku fa Gadu blesi mi. Yu o fende wan bun wooko. Hei! A Gadu mi gi tangi ye. Papa, papa, i sabi san mi leli a ini a libi ya? A Gadu wawan. A Gadu ya wawan, a wan san de a tapu anda, en wawan. A Gadu san u e dini, en wawan kan taigi wan sama fa en libi o de tamaa. Efu sani o go bun, efu sani ná o go bun. Dati a san mi be leli, mi boi. Eeye, papa. Angii e kii mi ye. En mi de zeker taki i boli. Winsi a i waita ya. Eh? Mi de zeker wan sani de a ini a kuku. Mi o gi i ala sani san i wani. Winsi a now mi go a wowoyo go bai en, mi o du en gi i, mi o boli gi i. Winsi mi mu go leni a moni. Papa, u ná o leni moni moo. A gudu san mi e kon gudu ya, u ná o leni moni moo. Wakti, mi e kon. Ego ga-eju gị afọ, nsogbu ga-eju gị isi. Ije emechala nwaanyị Asaba, ibi n'ụda n'ibulu. Ee, papa. Oh, eeye papa. A supu san mi lobi i boli, i be sabi taki mi o kon ya. Oh Heer, zegen deze spijs en drank, da i blesi den ana san boli a switi na a supu, yee Gadu. Amen. Oh papa, mi de zeker taki a o switi, mi sabi fa yu e boli. Ma fosi mi feegete, a dinsdag di pasa. Papa, i boli a sani ya, papa. I boli en bun. Eeye papa, i sabi boli en. Eeye. Eeye. Ma a toli san mi be taigi i. A dinsdag mamanten di pasa, Amaka anga wantu sama kon ya. Da i sabi a obe bon fu mi, den koti en. Sowtu wan? A wan san be de leti na ape tu. A wan san de na ape? Eeye. A wan san mi e si anda? Ma i sabi san? Fika den yee, papa. A wan gewoon bon. Eeye, i kan taki dati a wan gewoon bon, ma yu tanta Amaka, a á be musu koti a bon, bika na toow a toow kon a ini a famii. Da a mu abi lesipeki gi mi. En taigi mi, sama a denki taki a de? Papa, aliki san mi wani taigi i. Fika en. Ná go meke toobi anga en, dalek sama o bigin e gwe kosi i. I sabi taki a man fi en dede. Dus sama o taki i e libi takuu anga en. Dyonson sama o go e taki dati mi libi takuu anga en, mi á lobi en. Oh. Hei, hei. I koni o, mi boi. Papa, a boi fi i gudu now. I sabi a singi san i be lobi singi? Ná wan sama na i span. Ná wan sama na i span o. Ego dị mma, ego dị ụtọ, ọ na-azụta jipu, nnukwu ụlọ, obodo ajọka. Papa, di deesi di mi go bai da i na apotheek, i á bebe en eti no? Ma kaba yo, na wan soni ta du mi. I sabi taa fa mi de aki mi á ta siki. A de fi i booko ya di soni á du mi. Papa, unfa i du sabi taa soni á du i? Ofu te i siki ufo i o bebe deesi? Ee, i sa lungi kaa mesi i go a data aki o. Lafu nöö i ta lafu sö. Pëë, piki mi, fa mi bi musu foosi mi seei go a data? Nönö, na wan soni ta du mi. Me siki. Papa, dus papa, i ta wakiti fii siki ufö, bifö i o bigi ta luku i dendu? Aa, papa, di soni aki, multivitamine hën disi, hii sëmbë ta bebe ën. Andi? Fitamini. Wan mati u mi tö, hën da mi ën, djunsu aki a toon data. Hën a da mi ën, hën da i ën. Ee i ta fii wan piki sö pen, katanga, baka hati. Ai, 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 oo. Pasi mi ta fii wan piki pen a mi baka. Bika te mi wooko taanga. Ma don, papa. Mi sabi taa i ta ko gaandi, ja o dë kumafa i bi dë möön, kandë wan piki hei buuu seei. Dus nöö, mi fusutan ta piki mi taa i musu bigi bebe deesi wakiti siki. Nönö, nönö, papa, naki wan piki wan möön. Naki hii di bata, an o kii. Ma hee. Ife sika, kedu ebe anyị ga-eje? Obodo ajọka, kedu ife anyị ga-eme? Ịtaja afụfụ gba mbọ, ịma mkpata ego. Ọ ga-aga ofu na mkpata, anyị ga-agba ife. Hei, papa dede gwe fika wi o, mi lobi dda. Gadu, san meke i teke en libi? Oo, Gadu. Papa, papa, i gwe fika mi. Papa, saide meke i gwe fika mi? Gadu, kon teke mi libi, kon teke mi libi. Papa. Papa. Papa, i gwe fika mi. Papa, saide meke i gwe fika mi? Gadu, kon teke mi libi, kon teke mi libi. Woi. Woi. Ọ na-adị m mma o, ego ga-eju gị afọ, nsogbu ga-eju gị isi, ije michala nwanyị Asaba, iti mụtala ibulu. Michalụ, michalụ, oh, michalụ, michalụ, oh, mikọlụ, mikọlụ, mm, mikọlụ, mikọlụ, mm, nchọ, nchọ, michalụ, ịwa, nchọ, nchọ, michalụ, ịwa, ala nwanyị Asaba, sugar, ala nwanyị Asaba, sugar, michalụ, michalụ, oh, michalụ, michalụ. Mtarere, mtarere, Sunday. Papa, andi ta du i, andi du i? Papa, hopo, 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 andi ta pasa? Dee sëmbë, un ko a mi o. Un ko a mi, un ko a mi, mi tata ta dëdë da mi aki, un ko a mi. Un heepi mi o. Gadu, fa mi o du di soni aki? Papa, u de? We, fa i de so? Sani ná e toobi mi. No, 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 kon ya, kon ya, kon ya, kon ya. Mi kan si taki wan sani ná e go bun, yee boi. Mi a yu dda. No, papa, a ná tuu, ma ná wan sani e du mi. Ma i kon, kon da i kon sidon ya. Sidon a mi se ya. Sensi di i daai komoto fu a gaan keliki kon makandaa di taki i be go, yu á de a seefi moo. Te i e si mi, i e koti pasi gi mi. Mi e koti pasi gi i? No, papa, mi ná e du a sani ape. Sani ná e toobi mi. Ofu kande i de so fu di i á fende wooko ete? No, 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 a ná wooko sani, papa. Boi, mi kan du ala sani gi i. Fi i kan de koloku yee, en fi i kan fende wooko tu. Efu mi be poi, a langa ten kaba mi be o du en. Papa, sani ná e toobi mi. Ala sani e go bun, mi wani de mi wan gewoon even. Mi o tyai yu nyan kon gi i. Oo no, ná span, mi ná o nyan nownow. Tide mi e bigin anga a 7 dei faste. Ee, yee. 7 dei faste? Aa, fa i e bali so? Disi a wan sani san mi gwenti fu du, en now na a faste yu. Yu o kon faste anga mi? No yee, no, no. Kande wan taa leisi, ma a ná a leisi ya. Mi á de anga faste sani nownow. Oke, mi boi, mi o go even a doose, mi e kon, mi e kon dyonson. Go end. No need to worry. No need to cry. If you live in life, one day we go die. That your Jeep wey dey garage, leave am go. The million, million wey full for bank, na leave am go. The beautiful baby you say you love, leave am go. The mighty house wey dey Lagos, na leave am go. Oh, leave am go. Come and go. This world na market. We must come and go. Eh, leave and go. Come and go. This world na market. We must come and go. That your Jeep wey dey garage, leave and go. The million, million wey full for bank, na leave you love, leave and go. The mighty house wey dey Lagos, na leave and go. Oh, leave and go. Come and go. This world na market. We must come and go. Leave and go. Come and go. This world na market. We must come and go. That your Jeep wey dey garage, leave and go. The million million wey full for bank, na leave and go. The beautiful baby you say you love, leave and go. The mighty house wey dey Lagos, na leave and go. Oh, leave and go. Come and go. This world na market. We must come and go. Leave and go. Come and go. This world na market. We must come and go.